Shalom, ya'ahowu ndra ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi wa no tola tarugi ginötö andre ba masa-masa stay at home atau toröi yomo ba nomo selama beberapa saat andre. Ba ma'ila sa bahwa akhari-khari dödö mbanua-Nia Keriso ba we'amöi mangondrasi omo wangandrö ba döi Lowalangi, tetapi untuk sementara waktu, sabar ita ua gasa-gasa. Na no dania awai masa-masa penyebaran virus corona andre berhenti ia, ba mangawuli ita zui si mane si to'ölö, möi ita ba gereja, ba tafalua zui wasumangeta, si mane si no irai tafafalua barö zi lalö. Na börö da'önö, ira ama ina, da ubaso khöda daroma li Lowalangi, ena'ö göi tobali refleksi ia ba lala wa'aurida, dan bagaimana kita hidup ena'ö tola aro ita göi ba wamati ba khö Yesu Keriso. Jadi, tabaso ia moroi ba zura Yeremia faza si 28, ayati 15 irugi ayati si 17, imane ba da'ö. Ba imane Yeremia sama'ele'ö khö Hanania, sama'ele'ö andrö, fondrondrongo, ya'ugö Hanania. Tenga Yehowa zamatenge ya'ugö, ba noa zui öfowöhö niha andre, ba wa'abe'e dödö ba walimosa andrö. Andrö imane Yehowa, hiza, uheta ndra'ugö ba gulidanö. Barö ndröfi andrö, mate ndra'ugö, me no öfarou niha ba wolaŵa Yehowa. Ba mate Hanania sama'ele'ö andrö ba ndröfi da'ö, me baŵa si fitu. Si manö daroma li Lowalangi andre, ira ama ina ba talifusö. Sengaja mabaso bagian daroma li Lowalangi da'ene, me ini sangat aktual, ahatö sibai ia ba lala wa'aurida ba ginötö andre. Ya'ia da'önö itörö tödö ba zura andre mengenai so samösa genoni Lowalangi, ya'ia da'önö Yeremia, ba götö ihalöhalöŵö, ya'ia da'önö ba ginötö tetibo ndraono Gizera'eli ba Babeli. Nah, ba wanga'i nihalöŵö göi, so göi semacam hamba Tuhan tandingan yang mengklaim diri sebagai hamba Tuhan. Enoni Lowalangi ia göi iŵa'ö, nabi ia göi iŵa'ö. Ya'ia nibasoda andre, genotenia Hanania. Nah, no tetibo ndraono Gizera'eli misa ba Babeli, ba mama'ema taroma li Lowalangi Yeremia, ba ösi nifa'ema Yeremia, da'önö bahwa tebai wa lö'ö, börö horöra ira iraono Gizera'eli andre, harus la'alami nifotöi pembuangan itu. Tetibo ira, tobali ira sawuyu ba mbanua zobanua. Teheta ira moroi ba danö Yeruzalema, ma ba danöra ndraono Gizera'eli, te'ohe ira misa ba Babeli, ba mbanua bö'ö, di bawah komando Nebukadnezar. Nah, Hanania no fabö'ö khönia moroi ba nifa'ema Yeremia andre. Na niŵa'ö Yeremia tebai wa lö'ö wa tataögö da'ö, ya'ita iraono Gizera'eli börö horöda, börö horö si no tafalua, tataögö da'ö wanibo da'ö. Sara börö göi khö Hanania sebagai hamba Tuhan tandingan, yang mengklaim diri sebagai hamba Tuhan ini. Ifa'ema göi hadia ia zi no tobali era-era dödönia, dan di dalam wanguma'önia gera-erania andrö, iklaim ba da'ö bahwa Tuhanlah yang menyuruh dia. Lowalangi zi no mango'ou ya'ia ba da'ö menurut pengakuannya. Nah, andrö börö da'ö, na tahaogö wombaso ia ba ayati si sara moroi yaŵa sebenarnya ba faza 28 andre, Yeremia 28 andre, ba da ubaso khöda atö moroi yaŵa, imane, ba me döfi da'ö, me böröta wa Razo Zedekia, razo mado Yuda, ba ndröfi si öfa, baŵa si lima, ba humede khögu zama'ele'ö andrö Hanania, ono Gasori, banua Gibeona, ba gosali Yehowa, ba zi so ere, ba sato fefu, imane, "Da'ö niŵa'ö Yehowa ngahönö Lowalangi ndraono Gizera'eli, urasa galobagi andrö khö razo Babeli. Lö alua mendrua fakhe, ba u'ohe mangawuli ba naha andre fefu wakake andrö ba gosali Yehowa nihalö Nebukadnezar ba mbanua ni'ohenia ba Babeli." Ini enggak main-main, Bapak Ibu. Lö main-main nifa'ema Hanania andre. Ya, ösi nifa'emania, ya'ia da'önö bahwa me no tetibo ndraono Gizera'eli, imane wanguma'ö, "Urasa, ya, galobagi khö Nebukadnezar." Eluahania da'önö, "Saya mau kalahkan, saya mau patahkan kuasa daripada Nebukadnezar." Irasa wa'abölö Nebukadnezar. Iŵa'ö ba da'ö nö mege no lö irugi me dua fakhe me no ihalö da'ö Nebukadnezar, ita'u misa ba Babeli fefu gama-gama bakha ba nomo Lowalangi Nebukadnezar. Menurut pengakuan Hanania, iŵa'ö ba da'ö nö bahwa möi ia ihalö da'ö nö, itolo ia Lowalangi ba da'ö nö, ba wamalua lala halöŵö da'ö. Nah, hadia ni'ilada, Bapak Ibu? Me iŵa'ö da'ö nö, iŵa'ö da'ö nö föna ndra ere ba föna niha sato. Terlalu berani, Hanania terlalu berani, luar biasa wa'abarani niha da'ana. Wanguma'ö da'ö, mengklaim, iklaim, imane wanguma'ö, "No mohede khögu Lowalangi, si mane wehede Lowalangi khögu." Ba da'e zalua. Lö irugi dua fakhe. Ba ufuli mangawuli fefu gama-gama. Möido uhalö. Ba tefakiko wa'abölö Nebukadnezar. Föna niha sato iŵa'ö da'ö föna ndra ere. Sindruhunia mungkin lö ta'ila ya, apa namanya, perasaan Yeremia ba wohadapi situasi da'ö. Berani sibai niha da'ana berkata seperti itu. Tetapi dania ba gafuriata ta'ila, Bapak Ibu, ira ama ina, hadia ni'ilada ba da'ö, ya'ia nibasogu no mege no andre. Bahwa fefu ngawalö niŵa'ö-ŵa'ö Hanania adalah omong kosong. Fefu ngawalö niŵa'ö-ŵa'ö Hanania tenga ya'ia, nikara-karania, lö irai mohede khönia Lowalangi, lö irai mohede khönia Lowalangi, lö irai iŵa'ö khönia Lowalangi wama'ema fehede da'ö, tetapi barani ia wanguma'ö, "No mohede khögu Lowalangi." Ini masalah ini. Nah, andrö muhede Yehowa khö Yeremia wanguma'ö, ya'ia nibasoda no mege no andre. Ba ayat si 15, iŵa'ö ba da'ö, ba imane Yehowa, imane Yeremia sama'ele'ö khö Hanania sama'ele'ö andrö, "Fondrondrongo, ya'ugö Hanania, tenga Yehowa zamatenge ya'ugö, ba no azui öfowöhö niha." Bisa he? Jadi kelakuan ma nilau Hanania andre, tenga Yehowa zamatenge ya'ia, ba iklaim diri, falimo ia ba da'ö nö wanguma'ö, "No ifatenge ndra'odo Yehowa." Da'ö zi sambua. Keduania, hadia zi no ifalua andre, "No ifowöhö niha sato." Da'ö niŵa'önia ba ayati si 15 no mege no andre. Ba no azui öfowöhö niha andre ba wa'abe'e dödö ba walimosa andrö. Ya, jadi semua apa klaim-klaim Hanania adalah famowöhö, falimosa, kebohongan, menyesatkan. Dan anehnya, ba walimosania da'ö nö dia terlalu berani, barani sibai kölö ia, wanguma'ö föna ndra ere ba föna niha sato, ba föna göi Yeremia. Ufaigi tödögu mungkin lö terlalu tergambarkö ba dödö, tapi ufaigi tödögu tabasi tödöda Yeremia pasti ya bakha ba dödönia ya lö berterima ia situasi da'ö nö. Dia seperti, ulö la, ailasi ia föna niha sato ba da'ö nö dengan tindakan Hanania. Tapi apa yang terjadi? Ta'ila dania bahwa Hanania bukan diutus oleh Tuhan. Apa resiko dari hal-hal seperti itu? Resikonia nilau Hanania andre, Bapak Ibu, ta'ila dania ba ayati si 16 iŵa'ö ba da'önö, andrö imane Yehowa, "Hiza, uheta ndra'ugö ba gulidanö, ba röndröfi andre mate ndra'ugö, ba no öfarou niha ba wolaŵa Lowalangi." Ba dödö Lowalangi fehede Hanania, klaim-klaim palsu khö Hanania, iŵa'ö ba da'önö Yehowa zanguma'ö, folaŵa Lowalangi da'ö. Eluahania pemberontakan kepada Tuhan. Sesuatu klaim yang diklaim tanpa dasar kebenaran adalah bentuk pemberontakan kepada Tuhan. Ya, folaŵa Lowalangi. Ba riŵa Lowalangi ba da'önö, iheta ia ba gulidanö. Iheta ba gulidanö Hanania andre. Mate. Nah, ira ama ina, ba na tafakhai göi khöda ba ginötö andre, ufaigi tödögu, so göi ta'ila beberapa, ya, ndra talifusö yang mengklaim diri hamba Tuhan, ya, laklaim dirira göi sebagai enoni Lowalangi, ba lafa'ema göi semacam pernyataan-pernyataan terkait situasi corona ba ginötö da'e ni. Ya, da'önö itörö tödöda, so meha'uga bongi. Lö perlu utunö khöda, lö perlu ufatunö hania-hania. Na mibokai manö ba YouTube, ba hasambalö mi'ila da'önö, entah ba Facebook ia, ba WA group atau ba media sosial lah, ba YouTube, tola ta'alui da'önö, taklik manö ira ndra hamba-hamba Tuhan si mane da'e ni, muncul oya da'önö, ya. Faduhu dödöma ira talifusö si so Android, ya, si so sarana untuk media sosial, pasti, ya, no irai mirongo da'önö, ya. Ba na lö irai nirongomi, ba tola mi'alui, ya. So zanguma'ö ba rözi lalö, imane, ba masa corona andre, no isuru ia Lowalangi wanguma'ö, ihöntikö corona, ihöntikö göi ma i'asiwai göi resesi ekonomi wanguma'önia, ba begitu percaya diri, mengklaim diri sebagai enoni si no manema'ö secara langsung fehede Lowalangi. Ba benar-benar ba video si so da'önö dia mengatakan no iŵa'ö khönia Lowalangi göi ba wohöntikö, sampai dia berkata, mohede iŵa'ö, "Diam, tenanglah, he corona, ba he göi resesi ekonomi." Nah, tapi hadia zalua? Ba aefa ilau da'önö, tarongo ba TV bahwa situasi corona tenga itugu alö. Simanö göi situasi ekonomi, tenga itugu sökhi. Hadia zalua? Corona semakin merajalela. Corona itugu tedou wa'ato niha zi göna ya, zi göna ibe'e. Tenga ha ba Indonesia, seluruh dunia, fefu ba isagörö ulidanö andre, ba beberapa negara-negara besar, ahori göna ba da'ö ba ato zi mate, ba Amerika, Inggris, Italia, Spanyol, dan so nasa beberapa negara tanö bö'ö selain Cina. Tenga itugu döhö, tenga itugu alö. Me no iŵa'ö, "Diam, tenang." Lö. Tapi apa yang terjadi? Justru semakin merajalela. Hadia nilada ba da'ö? Berarti lö itörö niŵa'önia. Lö itörö niŵa'önia. Palsu. Ya. Ifa'ese nasa, börö me lö itörö me aefa iŵa'ö da'ö, na iŵa'ö ba, so nasa pernyataannia sambua tö iŵa'ö ba aefa Paskah dania ba ahono sa'ae. Na ta'ila-ila manö ia, Bapak Ibu, me Paskah meoga bongi no me tanggal 12, awai tanggal 12, 13, baŵa si öfa andre, bahkan irugi iada'a na ta'ila nasa, lö berhenti corona, itugu tedou manö, misa ia menyebar di berbagai tempat. Berarti lö terjadi niŵa'önia. Itu samösa. So nasa danö bö'ö, so ndra alawe ba da'önö u'ila ba video da'önö. Ndra alawe iŵa'ö me tahun 2019 sa, baŵa si dua, no na baŵa si dua, na baŵa si tölu iŵa'ö ba no möi ia ba kutub. Ba no ifalua peperangan rohani ba da'önö, ba oya manö ceritania ba da'önö, no itunö khönia Lowalangi, no i'elegö khönia Lowalangi wanguma'ö bahwa so dania da'ö korona da'önö, ba oya manö weaweania ba da'ö. Tapi oroma si aikölö'i bahwa semua pernyataan-pernyataan da'ö adalah klaim-klaim palsu, lö benar. Ba lö itörö fefu ngawalö niŵa'ö ndra alawe da'ö. Ba tenga ha da'ö nasa, oya sibai nasa, so meoga bongi ba da'ö nasa anak-anak muda yang ula na pendeta ia na hadia posisinia dalam video da'ö, ba video da'ö khönia khotbah ia, iŵa'ö ba no usöndra vaksin, vaksin corona, so khönia minyak urapan da'ö foma oil katanya dan wine ya, minyak urapan dan mungkin wine da'ö anggur ya. Tetapi fanofunia apakah benar memang vaksinnia minyak urapan da'önö ma wine da'önö ma anggur da'önö? Ba hana iŵa'ö lö mudistribusikö da'önö ba khö zi göna COVID da'önö? Hana? Hana wa mu'alimagösi ia na sindruhu dia sebagai hamba Tuhan yang peduli dengan sesama? Hana wa lö ibe'e na sindruhu-ndruhu vaksinnia da'önö? Nah, tentunya da'ena zui adalah bentuk kebohongan yang baru zui da'a. Nah, ini klaim-klaim da'ana adalah klaim-klaim yang, mohon maaf, barani ndra'odo wanguma'ö, hulö zi mane ndra hanania no mege no da'ö. Ya, latunö zi tenga fangifira. Ira ama ina no irai mirongo kan peribahasa khöda wö da'ö. Ma tenga peribahasa ya, ma fehede nirongo-rongogu wöi. Lamane wanguma'ö, böi tunö wangifi nawö. Ya. Hadia da'ö ne eluahania da'ö ne, ya mangawuli ba daroma li Lowalangi da'e ne. Böi tatunö na tenga fangifida. Ya. No na ina fangifinia wö nitunönia. Nah, masalahnya itunö wangifi nawönia. Artinya da'e eluahania tidak berdasar, tidak aktual. Lö hadöi faktania bahwa no iŵa'ö khönia da'önö Lowalangi. Tapi barani ira wanguma'ö, ini mengerikan da'e ni, Bapak Ibu. Barani ira wanguma'ö bahwa no mohede khönia Lowalangi. Nah, sindruhunia fehede, na mohede Lowalangi andre, Bapak Ibu. Ya, ira ama ina, akha aboto ba dödöda. Ha khö ndra enoni Lowalangi da'ö mböröta mohede-hede Lowalangi secara langsung. Ya'ia ndra Moze, ya'ia ndra Yeremia andre, ya'ia ndra Yesaya, ya'ia ndra Yehezekieli, ya'ia ndra Danieli, ya'ia ndra nabi-nabi kecil da'ö. Nah, bakha ba gamabu'ula li sibohou dania, ya'ia ndra sinenge Yesu, ndra Fetero, ndra Yohane, ya, awö ndra Faulo, termasuk Faulo bakha ba da'önö, rasul yang dipakai oleh Tuhan menulis kebenaran firman Tuhan ba wanura taromai Lowalangi andre. Nah, ya'e no afönu ia daromai Lowalangi da'e ni. Ibönö khöda daroma li Lowalangi da'e. Jadi na omasi ita tarongo li Lowalangi, da tafondrondrongo ya'i daroma li Lowalangi da'e ni si no lengkap da'e, no lasura khöda. Jadi lö sa'ae moroi baero. Lö tatu na ina tola tabaso-baso wö zi no so khöda andre. Ba dania ita angeraigö nasa moroi baero wanguma'ö no mohede Lowalangi nasa. Ya'e, no terkanonisasi ya'i zura daroma li Lowalangi andre, 66 kitab, ibönö khöda da'e. Lö tatu na ina no a'oi tabaso fefu ia andre ira ama ina. Jadi da'ana patokannia, segala sesuatu itu adalah diukur dari kebenaran firman. Da'a ia taroma li Lowalangi andre zi tobali la'a-la'a dane-danenia. Segala sesuatu. Nah, anehnya, anehnia adalah, da'ö zi anehnia, hana wa ba ginötö lafa'ema da'ö ato zi faduhu tödö niha Keriso. Na lafa'e-fa'ema pernyataan-pernyataan niŵa'ögu no mege no adalah sebagai kebohongan da'ö. Hana falimosa da'ö, hana wa tagia niha ba walimosa, ba wamondrondrongo falimosa, hana wa tagia niha. Na böi arörö ita ba da'ö, so wa'abölö gafökha ba da'ö. Hana, börö bapa segala dusta, högö, makafalo, ma'ama ngawalö walimosa adalah afökha. Ya. Jadi semestinya Bapak Ibu, ira talifusö andre si no sempat mama'ema pernyataan-pernyataan si mane da'önö di media sosial, mestinya bertobat. Mestinya lafalalini gera'erara, mestinya laröi da'ö, böi lalau-lau sa'ae. Hana, no terbukti lö itörö ngawalö niŵa'ö-wa'öra. Na ya'odo zolau da'önö, aduh, niŵa'ö ba khöda, "Utögi ndra'o ba danö." Na lö itörö niŵa'ögu si mane da'ö, "Utögido ba danö." Tetapi ya'ira, lö latögi ira ba danö. Ya, jadi muka tembok. Tapi anehnya, ato sibai nasa zi faduhu tödö ba khöra, heŵa'ae no terbukti bahwa lö itörö nifa'emara. Ya, ini kasihan sekali. Ahakhö sibai dödöda niha Keriso na masih faduhu dödö nasa ba klaim-klaim palsu si mane da'ö. Ba walimosa si mane da'ö. Hati-hati ira maina. Ya'ita harus menjadi jemaat yang cerdas. Ya'ita harus tobali ita niha Keriso sangoguna'ö era-era si no I'amualagö khöda Lowalangi. Berpikir dan belajar, ta'angerenusi daroma li Lowalangi, ada tabaso ia, ta'analisa ia, ya. Tenga ha mubaso manö, aefa manö, tapi mu'angereigö, mube'e mbörö dödö, muhogö wo'angereigö ya'ia. Nah, jadi klaim-klaim si mane da'e ne, böi terlalu berani wolau-lau da'e ne. Ya. Jadi masalahnia da'e ne, sa tenga ha ira enoni Lowalangi zolau-lau da'ö. Yang, ya, dalam tanda kutip, ya, yang mengklaim diri juga sebagai hamba Tuhan. Tenga ha da'ö, ya. Tenga ha zi so label pendeta. Börö na ira talifusöda da'ö, me ka bongi so label gelar atau jabatanra sebagai fadrita ira, so PDT föna khöra. Ya, ba so gelar mifuri. Entah STH, MTH, ba tanö bö'önia. Oya manö. Tapi lö itörö, hati-hati ya. Ta'ila, e? Lö itörö niŵa'ö-wa'öra. Berarti mereka menceritakan apa yang tidak benar. Lafa'ema zi lö sökhi, si lö atulö. Ya. Tenga lö omasi ita döhö corona, tenga lö omasi ita döhö ada nia wökhö da'e ne. Fefu ita da'ö ngarö-ngarö dödöda khö Lowalangi, da'ö ni'andrö-andröda khö Lowalangi, da'ö zi bongi ma'ökhö tatörö tödöda, he Lowalangi, hakhösi tödö ena'ö tola döhö. Nah, lö ita'ila ha wa'ara ginötö döhö andrö, amaina. Lö ta'ila. Tola bawa si öfa andre, tola dania bawa si lima, tola dania bawa si önö, tola dania bawa si fitu, tola dania bawa si walu, tola göi ahori 2020 andre. Ya? Tola göi 2021, ba tola göi 2022. Akha boto ba dödöda, itörö tödöda. So nifotöi me lö da'önö ba Eropa black atau apa namanya, black maut ya, atau maut hitam. Na lawa'ö ia ba khöda mena maut hitam. Na ba li Indonesia. Wabah da'ö, me lö da'ö sebelum masa so Martin Luther, ya, mungkin sekitar abad 14 itu. Na lö salado, na lö salado ya, sekitar tahun 1400-an atau, ya, sekitar itulah, atau sekitar masa-masa da'ö, pokoknya oi fatua lö so dania Martin Luther. Börö ba da'ö, ta'ila dania no pernah lasofu khö Martin Luther da'ö, hewisa ndra'ugö ba wohadapi wabah si mane da'ö, ya. Ba ibe jawaban Martin Luther bahwa na ya'odo, ba saya berusaha untuk menjaga diri ena'ö lö tertular dengan wabah, dan na so göi tetanggagu zi membutuhkan kehadiran saya untuk wo'angandröi ya'ia, wolayani ya'ia, dan apa boleh buat, saya pasti datang menolong atau ba wanolo tetangga, dan ada na saya önö ba wo'angandröi banua Niha Keriso. Ya, jadi wabah da'ö, melo da'ö, black maut da'ö, atau maut hitam itu, ya, ia da'ö ne berlangsung ia kurang lebih selama 3 tahun, Bapak Ibu. Izahe, tenga ufeta'u ita sa mengenai masa-masa corona andre, ya, awena ha'uga wawa wö da'a, ba no ma'ifu kelimpungan ita wohadapi. Ya, melo da'ö ne sa sampai ya hampir 3 tahun. Dan itu mengerikan ya, ato sibai kölö niha ba Eropa harus meninggal dunia, harus mate ira. Ya, jadi tenga ufeta'u ita, soal ha wa'ara ginötönia awai corona andre, lö ta'ila. Lö ta'ila. Dan faduhu dödögu da'ö ne di dalam otoritas Tuhan yang Maha Kuasa, ba da'ö ne so bakha situasi da'ö ne. Ya, bahwa lö mungkin di luar daripada kendali Tuhan. Izahe, nah, lö ita'ila ha wara detailnia, ba böi menduga-duga ita. Böi menduga-duga ita. Hana da'ö? Karena kita tidak tahu. Nah, ni'ilagu i ba situasi da'e ni adalah banyak so ndra rekan-rekan atau so ndra talifusöda andre lacoba lahalö bakha momen da'e ni. Börö na itörö niŵa'öra, na tobali dela da'ö nö khöra ba wo'adönia, andrö ihalö töinia bakha da'ö nö wanguma'ö, na no unubuatkö mege. Izahe, na so mena'ö zi barani manguma'ö bawa si lima da'e ni berhenti corona. Lah, na itörö dania bawa si lima, aetu ia göi, awai gi penyebaran corona. Nah, berbangga diri ia, yo ba izahe, no iŵa'ö mege me bawa si öfa da'ö bawa, no da'ö mege niŵa'ögu bawa si lima dania awai corona. Ibali'ö kebanggaannia, ibali'ö dasarnia ba wosebarkö pengaruhnia. Tetapi, haniha ndra ama ina zi no mobaso ba tulisanku ba wall Facebook, ada nisuragu ba da'ö nö, no usura ba da'ö nö, jangan meramal. Jangan meramal. Ya, mibaso ira ama ina zi lö sempat mobaso, ube'e anjuran atau ufarou dödömi ena'ö mibaso da'ö. Hana, so istilahnya bakha ba matematika, Bapak Ibu, nifotöi ya'ia da'ö nö peluang. Izahe, peluang. So peluang, segala sesuatu itu ada peluang. Ya? Ada peluang. Memang tenga da'e geluaha da'e ne bawa ba da'e ma na drösa ia, zotatukö fa'adöhö ma fa'awai masa corona andre adalah peluang da'e ne. Lö'ö. No mege no bahwa segala sesuatu andre termasuk fa'adöhö corona andre adalah di bawah kendali daripada Tuhan. Bakha ba, barö mbawa wamatörö Yehowa fondrege zabölö. Bakha ha wa'ara ginötönia tebato corona andre. Nah, hiza'i, ta'ila ba da'ö nö, si mane mege no ba Maut Hitam ba Eropa, itu berlangsung selama 3 tahun. Ya, kurang lebih. Nah, jadi peluangnya ada bisa 1 tahun, bisa 2 tahun, tola göi 3 fakhe. Si manö göi corona andre, ira ama ina. Tola 1 wawa, tola 2 wawa, tola 3 wawa, tola 4 wawa, tola döfi miföna andre. Jadi lö ta'ila nasa da'ö nö, mangawuli dania hewisa ia situasinia yang kita bisa lihat. Nah, böi ya'ita mencoba mengambil momen da'ö, tahalö bakha momen da'ö nö, ba woklaim dirida, ba wopromosikö ya'ita, wanguma'ö, "Ai, iza wöi no itörö tödö da'e ne mege bawa ba da'e ne döhö corona." Jangan. Ya. Jadi, ya'atua-tua ita ba da'ö nö. Ya. Nah, masalahnia eda ene da'ö zi no itörö tödögu no mege no. Tenga ha ira fandrita. So göi niha, ya, biasa, ya, maksudnya jemaat biasa. Ba ifa'ema göi wama'ele'önia göi. Ya, so me ko bongi no andrö luar na so zangila ba Facebook, ba Papua so ndra alawe no ifagaya tou ba dalu zalo ba ilau wama'ele'önia, so ndra fandrita, hana wa laduhö gereja, hana wa laduhö nomogu. Ya. Jadi mengklaim diri, hulö seakan-akan Lowalangi zohede khönia ba da'ö, sehingga ata'u niha, sehingga manizi-nizi niha, sehingga lamane niha, "Eh, ya, muhede Lowalangi khö ndra alawe da'e." Nggak bisa seperti itu. Ya. Jadi, ato niha ya da'e ni laklaim da'önö. Ya, mungkin göi ndra alawe da'önö, mohon maaf ya. Mungkin göi adanya andrö, yo guna ia afökha ba wama'ema da'ö. Atau yang kedua adalah dia juga mau cari panggung, mau cari kesempatan, mau cari momen dengan situasi ini. Ena'ö göi terkenal, ena'ö göi terongo ia, ba ena'ö göi laforongo ia. Jadi, jangan. Ya, jadi no itörö tödögu no mungkin no peluang da'önö. Peluang itu artinya ba matematika da'ö so peluang da'önö, eluahania. Contoh, uhalö khöda lö kefe andrö, si mane nilaulau ba ndraono andrö me iraono ndra'o böröta lamane sire kudo. Kefe ba da'ö logam, ya, kefe yane da'ö khöda kefe rupiah. Ya, so sire kudo ba da'ö, eluahania timbal bania. Na tafazau ba yaŵa, hadia ni andrö gefe da'önö, gefe logam da'önö, maka so kemungkinan tenga sire ia ba kudo. Na da'ö nifotöi peluang, Bapak Ibu. Nah, ba gefe da'önö, hadia zalua. Nilada ba da'önö, ha dua kemungkinan da'önö tenga sire kudo. Eluahania peluangnia ba da'önö 50% khö sire, 50% göi khö kudo. Si manö göi na da'ö ni'oguna'öda dadu, mata dadu. Mata dadu da'önö so önö sisi da'ö, sara, dua, tölu, öfa, lima, önö. Ya, sasese famaimai dadu-dadu da'ö, so böröta dadu kuca. Ah, sasese da'ö la paham ira da'önö tentang dadu ini. Nah, dadu da'önö na talempar ia misi yaŵa dadu da'önö. Peluang semua sisi, so peluang ba fefu sisi, si sara, si dua, si tölu, si öfa, si lima, si önö, fagölö peluangnia, wa atobali ira da'ö zi terigawa dania, da'ö hörönia yaŵa dania ni'ilada. Ya, hörö salua yaŵa dania moroi ba zi önö da'ö fagölö peluangnia. Ba lö ta'ila tatatukö da'ö. He na so ndra ba ndra mai, ndra ere-ere mai böröta na lafalua dadu-dadu kuca da'önö ba la'ila latatukö hörö. Ah, itu sebenarnya so mai koyo khöra ba da'ö wa tola mungkin la'ila latatukö da'önö. Tapi na jujur ia wobuang ya'ia, wa mazauba ya'ia mata dadu itu, lö ta'ila tatebak, hezo so ia zi kalua. Lö ta'ila secara pasti. Nah, dalam ruang lingkup peluang da'e ni secara sederhana ufa'ema khöda, da'ö nitörö tödögu ba da'e. Ya, ha wa'ara ginötö te'asiwai corona andre adalah di dalam kedaulatan Allah. Lö ta'ila ha wa'ara, tola baŵa si öfa andre, tola baŵa si lima dania, tola baŵa si önö, tola baŵa si fitu, tola tahun depan, tola göi dua fakhe ke depan. Lö hadöi ta'ila. Nah, börö da'önö ira amaina, ta'u bokai gera'erada, sindruhunia. Ya, sindruhunia. Na so zi barani molau-lau da'ö sindruhunia, pasti no i'angeraigö masalah peluang andre, menurut ndra'o. Ya. Karena no i'ila bahwa hulö zi mane na taŵa'ö ba zane wöli. Na taŵa'ö ina ba niha mena'ö, na so zi möi khöda mena'ö, epa hewisa, mahemolu andre mena'ö ba ufasindro khögu nomo, ba hewisa ma kira-kira da baga mena'ö cuaca, da moteu ba ma molökhö. Ba tola manö tajami khönia, lö wöli molökhö wöli. Hana, no ta'ila ba wa lökhö. Ya? Jadi udah jelas no ta'ila peluang da'ö, bahwa peluangnya lö. Nah, na itörö mahemolu molökhö, nah, tatu niha da'ö faduhu dödönia khöda sa iŵa'ö, na Bapak Pendeta da'ö me gabongi barani iŵa'ö khögu molökhö ba ginötö ufasindro khögu nomo, ube'e batu pertama ba nomogu, ba no itörö, ai, ya'ia khönia namada Farita. Padahal sindruhunia Farita ba da'ö hanya sekedar membaca situasi bahwa memang kemungkinan besar molökhö börö me musim lökhö. Hulö zi mane da'önö hal-hal yang praktis, Bapak Ibu, ira amaina, ba talifusö fefu. Ya? Si manö göi itörö tödögu so böröta niha möi khö zama'ele'ö, ya. Jadi itörö tödö ndra sama'ele'ö da'e, momakhaita manö ba da'e. Börö itaria göi, mohon maaf, itaria göi ndra sama'ele'ö sofaya ba lafa'ema-ema manö hadia ia manö zi kalua ba mbawara. No hauga kali uhadapi da'önö ba pelayanangu ndra sama'ele'ö sofaya andre ira amaina, ya. Jadi, u'ila i bahwa mereka berani mengklaim dan no la'ila bakha ba da'önö labaca situasi, sepertinya so peluang ba da'ö. Ya. Jadi mane, siapa keluarga andre, möi ira ba khö zama'ele'ö, yang dalam tanda kutip ya, börö sindruhunia, töi wama'ele'ö sindruhunia, lö sembarangan sebenarnya da'ö. Na lawa'ö sama'ele'ö sindruhunia, ha ira sanema-nema taroma li Lowalangi andre, ya'ira ira Faulo, ira Yesaya, Yeremia no mege no andre, luania latema daroma li Lowalangi, lalu lafa'ele'ö ba niha sato, la'oroma'ö ba niha sato, latunö ba niha sato. Ya, jadi da'ö sindruhunia arti zama'ele'ö. Lalu lö hana manö idania wa so manö zi barani dania andrö lawa'ö sama'ele'ö ira, ba ma niha bö'ö zanguma'ö sama'ele'ö da'e ni. Dengan hanya menebak-nebak, meramalkan, kira-kira seperti itu. Ya. Jadi, möi ira khö zama'ele'ö andre, zi sambua keluarga da'e ni, so nono matua da'e khönia mangowalu. Nah, me mangowalu, ba imane khö zama'ele'ö, "Ya'e nono matua andre khögu magu, ba angandrö we, hadia a'ozu-ozu dania fao-fao ira calonnia andre nono alawe andre." Na mangowalu ira. Ba ikila wangandrö amada no mege no andre sama'ele'ö da'e, ba ilau khönia li soya ngawalö da'ö. Mungkin pernah tarongo-rongo da'ö, "Si kira bara ba sabara kata." Nah, awai wangandrönia? Ibe wanema li. Ba si mane wö he, no oroma khögu. Ya'ira andre dania ba faoma agafusi högöra. Ba no lafake parusa fusi ba agafusi högöra. Lau, ba hadia geluaha da'ö ba magu sama'ele'ö? Ba eluahania da'ö nöwöli. Dania ira andre, irege atua ira faofao manö seha-seha ira ba oroma khögu wa mo'okhöta ira ma'ifu. Jadi atua ira, afusi högöra, mo'okhöta ira ma'ifu. Eluahania bahagia ira. Ya, da'ö gangetula zama'ele'ö da'a, bahagia ira. Hadia zalua ira ama ina? Ya. Lö si tefatalu wa'aniha. Ya, setelah mangowalu ira, memang sa mo'ono ira. Hadia zalua? Alua khöra fa'amarase. Fa'anumana. Ba tenga ha da'ö, mate ndra matua. Jai, mate ndra matua dalam umur yang masih muda. Bah, anehnya. Olifu mege no. Wanörö tödö hadia niŵa'ö zama'ele'ö no mege no andre. Lö sa itörö tödö da'ö, no numalö sa'ae, no göi mate zama'ele'ö. Tapi iada'a na icontoh khöda bahwa itulah kondisinya. Kondisi masyarakat kita adalah tidak mau mengkritisi ketika lö benar, ketika lö atulö, ketika faya-faya niŵa'ö ndra niha da'e, no talau zahono. Nah, ini aneh menurut ndra'o. Aneh. Ya, na itörö atö nilaura, ah, lö aoha. Faduhu dödöda. Ba si manö göi ira, ya'ira no mege no andre, ira enoni da'a no mege no, zanguma'ö si mane. Labali'ö dane-danera da'önö ba wompromosikö ya'ira ba hiza we, no itörö tödögu. Hadia ia zi no alua andre mege sebelumnya. Jadi klaim-klaim palsu, ramalan-ramalan da'e, sindruhunia tola manö ilau gofu hania ia sindruhunia. Ya, tenga udorokö ami da'e ena'ö milau, e, böi. Ya, samuza tö uŵa'ö böi milau-lau zi mane da'önö, börö falimosa da'ö. Tapi, ya, ta'analisa i bahwa sindruhunia tola manö lalau-lau hania ia. Hegi na ia odo, na barani ndra'o me na'ö tola uŵa'ö manö, ba na itörö dania ba tobali fanga'aro'ö döigu da'ö, bahwa ya'ia nilau niha da'ana le. Ya. Tapi, zata'u ita i, Bapak Ibu, na lö niŵa'ö Lowalangi khöu, böi öŵa'ö. E, wö Hanania. Ya, e Hanania. Barani ia iŵa'ö, lö me 2 fakhe. Bakha boto ba dödöda. Salua ba ndraono Gizera'eli, 70 fakhe ira ba danö Babeli, awena mangawuli ira dania ba danöra. Itu pun karena anugerah Tuhan, börö wa'ebua dödö Lowalangi. Lö aoha zi 70 fakhe ira ama ina. Na iraono sawena tumbu me lao da'önö. 70 fakhe, no mohuwa ia sa'ae, no akeu hulunia sa'ae, no mogabi ia sa'ae. Ya. Itu bukan 2 tahun. Nah, hadia niŵa'ö Hanania, 2 fakhe dania ba ufuli. Lö'ö. Na lö niŵa'ö Lowalangi khöu, böi coba-coba öŵa'ö. Ada resikonia, mate. Lowalangi samösa zanguma'ö da'ö, uheta ndra'ugö ba gulidanö. Hana, no fowöhö niha. Ya, ta'andrö saohagölö khö Lowalangi bahwa ndra niha-niha da'e ne lö langsung iheta ira Lowalangi ba gulidanö. Ta'ila nasa masih berkarya ira, nasa masih abölö ira, nasa wanunö-nunö gafabiora awö ngawalö wangifi nawöra, ya. No na ina fangifira, na fangifi nawöra, ya, itu cukup parah da'ö. Nah, ini dia kondisi. Jadi kadang warga jemaat lö hadöi barani wokritisi na lö itörö ngawalö nitörö-törö tödöra, niramal-ramalra, niŵa'ö-ŵa'öra. Lö'ö, ahono ia ndrege da'ö seperti diam saja, udahlah, jangan, böi gaduh ia. Ya. Tapi na itörö sa dania, nah, itu dia. Jadi, lö fair, ya, ita lö fair soal kritikan atau cara kita memandang hal-hal seperti itu, lö fair. Mari kita fair lah sebagai jemaat yang cerdas. Tacoba takritisi da'önö, ya, nubuat-nubuat palsu si mane da'önö. Ngawalö wehe-wehede yang tidak bertanggung jawab. Ya. Jadi so nasa ni'ilagu ba da'önö, apa namanya ya, mohon maaf ya, yang mengklaim diri ya, tadi, pendeta, no pernah urongo cerita da'e ni. Möi khönia niha, ya, möi khönia niha, ira alawe. Möi mangandrö, ba itunö khö namada Fandrita, imane, "Ba e, Pa, ya'e ngarö-ngarö dödögu andre wö, ba oya sibai lö u'ila hana wa simane da'a lala wa'aurima ba keluarga andre, lö tosasa ba oya göi ngawalö wökhö ba tanö bö'önia." Ba ibe wanema li fatua lö mangandrö amada samaha'ö andre. Ihaogö wanehegö inada no mege no andre. Ba ihaogö wanehegö. Ifaigi ba gabera, ba ifaigi ba gabölö. Imane wanguma'ö, "Na lö salado ndra'ugö andre, asese fa'udu ami, ma no irai fa'udu ami wo'omou." Taraso khö ndra alawe da'ö, Bapak Ibu, ira ama ina. Benar. No fa'udu ia khö ndrongania ba rözi lalö. Ba imane wanguma'ö, "Ha wa i'ila wa no fa'udu ndra'o khö ndrongagu amada Fandrita andre?" Ah, berarti na simane da'ö no luar biasa ni'oguna'ö Lowalangi namada andre. Ba usofu manö khöda ua, Bapak Ibu. Haniha manö ba keluarga zi lö irai fatiti? Haniha manö zi faronga zi lö irai fatiti? He na ikö keluarga ndra Fandrita, böi adölö dödöda wanguma'ö, "Eh, aman manö, börö keluarga suci manö, keluarga lö fatiti ira suami istri." Rambut sama hitam, pendapat berlainan. Ya, fagölö aitö bu, tapi fabö'ö-bö'ö gera-era, asapa lö fatiti. Nah, klaim-klaim si mane da'ö nö, no aboto ba dödö namada samaha'ö da'a na no mege no, bahwa ba keluarga da'e ne pasti fatiti. Börö i'ila ba khönia manö, keluargania manö fatiti-titi ia yomo khö nono khö ndrongania. Andrö barani ia iŵa'ö khö ndra alawe da'e, "Wamaigigu ya'ugö andre, no irai fatiti ndra'ugö khö, ma no irai fa'udu ndra'ugö khö wo'omou." Nah itu, hadia ni'ilada ba da'ö, peluang zui ba da'ö. Ada peluang itu bahwa ada peluang no fa'udu ira ndrongania börö me kenyataan, ya tebai mubini'ö bahwa si faronga kadang fa'udu, kadang fatiti, kadang lö fao gera-era. Jadi sebenarnya hal-hal itu sebenarnya ira ama ina adalah, ya, mangawuli tanggung jawabda föna Lowalangi. Ya, umane khöda i, böi tefaelungu ita moroi ba klaim-klaim palsu da'ö, wa limo-limo sa niŵa'ö ndra niha-niha da'ö. Böi. Kemudian yang kedua, böi gi talau. Ya, böi gi talau. Ya. Ya, so ni'ilagu ba zi sambua nahia, ya. Lö bo sa laku-laku ia ba niha si fasui omo ba soyaya. Ai, biasa manö la'ila-ila na i lala wa'auri niha da'ö nö ba. Lö töra sibai, ya. Bologö dödömi, tenga uŵa'ö, utunö, wa. Memang seperti itu dia, eluahania lö töra sibai. Mi'ila sa geluaha da'ö bale. Ada yang na laŵa'ö lö töra sibai andrö. Eluahania ya, ya tola fagölö manö, ba tola göi na'i löbi zaha ma'ifu ia moroi khöda. Ba hana iba banua tanö bö'ö wa teturia wama'ele'önia. Oi tohare niha moroi ba gatumbukha, tohare niha moroi ba gaekhula. Nah, sementara bakha lingkungan sambua kecamatan da'ö, sambua desa, sambua kecamatan da'ö, lö hadöi la'ila wa simane da'ö nö wa'apade niha da'a. Ya, jadi wuli törö tödöda zinunö ba dödö, tobini ba zahatö, to'ele ba zaröu. Ba zaröu misa lö aoha kawa, ba zahatö, lö elu-eluaha, bahkan ba banua lö laku-laku. Tapi iza. Nah, tenga da'e geluaha da'e ne afökhö dödögu khöra. Lö'ö, khöra ndra niha-niha da'e ne si ba barani molau-lau da'ö nö. Lö'ö. Tapi, ingat, hadia niŵa'ö Yeremia andre khö Hanania. Lö niŵa'ö Lowalangi khöu. Na lö niŵa'ö Lowalangi khöu, böi coba-coba fa'ema ia. Nah, börö da'ö nö ira ama ina, eluahania belajar ita ba da'e ne. Jangan gampang percaya semua ajaran. Fefu ngawalö wamaha-maha'ö da'ö, nifa'ema-ema da'ö nö ba YouTube, YouTube da'ö nö. Böi wö talafo faduhu sibai dödöda. Ya, lö tatu-tatu na ya'ia da'ö khöra, fefu ngawalö klaim-klaim da'ö. Ya, yang mengherankan da'ö adalah bahwa banyak orang tagia ita wamondromondrongo da'ö. Ba no la'aigö da'önö ba daroma Lowalangi bahwa so dania miföna andre niŵa'ö Waulo da'önö. Mungkin khö Dimoteo iŵa'ö, so dania miföna andre niha, da'ö ba da'ö tagia niha ba wamondromondrongo dongeng, ba wamondromondrongo cerita yang aneh-aneh, cerita yang lucu-lucu, dan cerita yang menarik-menarik si mane da'önö. Ba da'ö aro dödöra, ba da'ö labe mbörö dalingara, lö labe mbörö dalingara ba daroma li Lowalangi. Ya. Nah, eluahania ira ama ina, böi gampang faduhu dödöda. Ya, börö me lö mu'ila mubatasi iada'e ni informasi, masu-masu manö khöda ngawalö video-video beberapa hamba Tuhan. Ya, noana hamba-hamba Tuhan yang bertanggung jawab da'ö nifondrondrongoda. Noana hamba-hamba Tuhan ma ira enoni Lowalangi yang si sungguh-sungguh belajar ira ba daroma Lowalangi andre. Noana da'ö. Ba na samaelungu, hati-hati ita. Ya, hati-hati ita. Ya, andrö börö da'ö nö, da tatou ita ba danga Lowalangi, akha itolo ita Lowalangi ba ginötö andre, ba masa-masa da'e ni, ba mirua manö ba masa corona andre, nifa'emama ba mbanua Niha Keriso, ya'ia da'ö nö, mi'angandrö föna Lowalangi, mi'andrö wa'ahakhö dödönia. Talului mangandrö föna Lowalangi ena'ö Ihakhösi tödö ita So'aya, I'aröu'ö khöda da'ö, ba ena'ö tola molombase, awai ia ngawalö wa'abölö dungö da'e, tungö corona da'e. Ya. Ba yang kedua, si duania adalah ena'ö atua-tua ita ba wosaring fefu ngawalö informasi sofeta khöda, si tölunia, zago göi kesehatau. Ya, zago kesehata, eluahania tazago kesehatada, ya, da'ö nö na tola pake masker, pake hand sanitizer, ma fanasai danga, ba si manö göi ena'ö tetap muzago olahraga, ba ya'ita sohalöŵö balaza, ufaigi tödögu lö masala na möi-möi ita balaza, ya. Ba si manö göi ya'ita sogai gitö, lö masala na möi ita takhai khöda gitö ba mbörö hafea. Si manö zohalöŵö ba nahia tanö bö'ö si möi fatuka, tafalua halöŵöda, awai ba da'ö nö böi ahatö-hatö sibai ba nawöda. Ya, ta'andrö saohagölö ua bahwa khöda ba Danö Niha, bandara dan pelabuhan lawa'ö no laduhö sa'e ada niandrö kapal penumpang, ba si manö göi, apa namanya itu, penerbangan penumpang, lö hadöi. Nah, tapi mangandrö-ngandrö ita ena'ö benar-benar famareta konsisten ba da'ö, ena'ö lö möi khöda ba da'e ni niha-niha si oroi moroi sa irege lö tefa'ema khöda dungö andre misa ba zi sagörö Tanö Niha andre. Ya'itolo ita Lowalangi, ya'irorogö ita ba ya'anau gölöda. Ingat, böi göi olifu ita ba mamalua fangandrö yomo ba nomo. He na hari Migu, ba he na hari-hari tanö bö'ö. Ya'itolo ita Yesu Keriso. Yaduhu. Ya'ahowu.